Бәәнт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ. Студьд Түклҗәһин Әрҗин Светлана. Хальмг Таңһчур көдлмшин халхар эрдм-сурһулин министр Сергей Кравцов ирв. Министр Сергиенкон нертә 3-гч тойгта школд одв. Региона толһач Бату Хасиковла хамдан эклц классин багшин бумблвд цецгүд өргв. Ясврин хөөн шинрүлгдсн школар экскурс директор Александр Ким давулв. Давсн җил сурһулин систем шинрүллһнә зураһар школд капитальн ясвр болсмн. Энд цуг инженерн коммуникац болн ора шинрүлгдв. Үзүлгдг мультимедийн оборудовань болн сурһулин мебель хулдҗ авгдв. Дәкәд болхла министр Сергей Кравцов 216 күн багтдг секәтә янзта физкультурин болн цогц-махмуд батрулдг шин корпус хәләв. Учрежденьд сурһуль сурчах бичкдүдин төлә йир сән таал тогтагдв. Эн бәәдл таңһчин һардвр эрдм-сурһульд онц оньг тусхаҗах герчлҗәнә гиҗ министр Сергей Кравцов темдглв. Сурһульчнр гиичнриг бүләнәр тосч, болр шиләс кесн шар шаҗна темдг болсн бадм цецг белглв. Школын тууҗин тускар директор Александр Ким келҗ өгв. Өдгә цагт школын учрежденьд 1318 көвүд-күүкд сурчана. Ик оньг билгтә бичкдүдт тусхагдҗана. Эврә эрдмән «Ровесник» нерәдлтә театрин студин сурһульчнр үзүлҗ, хальмг келәр дуд дуулв. Сергей Кравцов сурһульчнрла күүндҗ, эднә сурһулин күцәмҗ соньмсв. Эрдм-сурһулин халхар сән күцәмҗс бәрсн багшнр Әрәсән Федерацин эрдм-сурһулин министерствин күндллһнә хашгуд, «За верность профессии» темдгүд авцхав. Ода талдан төрмүдин тускар. «Россия — страна возможностей» президентин платформин «Әрәсән урдкчнр» һардачин марһана диилләч Андрей Чиджиев энүнд орлцсн эврә дамшлтарн хувалцв. Дәкәд нег тодлҗанавидн: эн җилин хөн сарин 14 күртл һардач болсн 2 җилин дамшлта улс эврә дурарн тавтад давҗах өөнин керг-үүлдврт орлцх эрлһ орулҗ өгч чадҗана. «Әрәсән урдкчнр» һардачин шин үйин секәтә марһан эврә седвәрн делгрүлҗ, орн-нутгин сән гисн һардачнрин тоод орх арһ өгчәнә. РИА «Калмыкиян» барин цутхлңд сән таал кех объектмуд шүүҗ авлһна цуг Әрәсән онлайн кевәр дууһан өгхин тускар күүндвр болв. Эн керг мөрн сарин 15-ла эклҗ, «Балһснд сән таал тогталһн» келн-улсин төсвәр бүрдәгдҗәнә. 2019-гч җиләс авн Хальмг Таңһчд 34 олна болн 14 герин өөр бәәх һазр балһсдар болн райодар ясгдв. Эн җил түрүн болҗ Яшалтан района Ульяновская болн Солёное селәд, Хар Һазра Артезиан поселк тоод орв. Ирх җил 12 муниципальн негдлтәр олна эдлдг һазр ясгдв гиҗ зуралгдҗана. Таңһчин ЖКХ-н болн энергетикин министр Виктория Мангутован темдглсәр, Хальмгин әмтнд хөн сарин 31 күртл сән таал кех объект шүүҗ авх арһ бәәнә. «Тодлхин төлә медхмн» нерәдлтә Алдр Төрскән харсгч дәәнд нерәдгдсн нарт-делкән тууҗлгч «Диилврин диктант» давв. Эн акц болсн деерән мана тууҗин тодлвр хадһлх керг болҗана. Төсвин орлцачнрнь сурһульчнр, бүртклһнә ведомствин, министерствин элчнр болв. Үлгүрлхд, тосхлтын, көлгнә болн хаалһин эдл-ахун министрин цол цаг зуур дааҗах Юрий Альзеев эн керг-үүлдврт кесг дәкҗ орлцна. Түрүн болҗ «Диилврин диктант» акц 2019-гч җилин хөн сарин 7-ла давсмн. Акцин бүрдәгчнрин негнь — сойлын зөөр харллһна заллтын ахлач Камиль Маркиевин келсәр, цаг ирвәс орлцачнрин то өсәд йовна. Давсн җил регионд 26 площадк секгдсн болхла, эн җил 64 площадк көдлв. Хальмг Таңһчин харсачнр Өмн федеральн округд давсн мини-футболын марһана диилләчнр болв. Севастопольд хамцу командсин спортын белдврин цутхлңгин ул деер Өмн федеральн округин субъектмудын МЧС-ин һол заллтын спортивн командсин спартакиад болв. Сән гисн командын нер зүүхин нәәмн регионмудын командс хурв. Наадн соньн болн амр биш болв. Харһлт энүнә орлцачнрт кесгтән мартгдшго йовдлар тодлх. Эн ик дөрлдәнд Хальмгин МЧС-ин команд Крымин болн Әәдрхнә командсиг шүүҗ, диилләчнрин нер зүүв. Хальмг МЧС-ин хамцу команд Өмн үзгин федеральн округас цуг Әрәсән марһанд орлцхмн. Хальмг Таңһчд бийнь болн эврән үүлддг арһлачнрин то өсәд йовна. Эн учрар арһлачнрин зөвин уполномоченн аппарат эдниг зөвин, шаңһа өгчәх дөңгин болн административн дарлт баһрҗах бәәдлин тускар зәңглнә. Кемр дөң кергтә болхла, 3-42-42 телефона тойгар җиңнүлҗ эс гиҗ Дармаевин нертә уульнцд 21-гч гер, 12-гч тойгта кабинетүр ирҗ селвг авч болҗана. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Амрлһна өдрмүдән олз-тустаһар давултн.